Eh, Herae. Iyo, Hera. Ngango dou Mbojo labo dou Dompu de Facebook re, Herae, samangi. Bara ngaku ntau dampa wa'u mai ke ngango re. Nggahi dou Dompu nami wara akem, nggahi dou Mbojo nami wara akem. Sabar, Hera, sabar. Ncepa deka dam aka, Herae, mai pra mbere, na kancara waliku dam ra ndawi pemerenta ka. Au ku guna na lepi ba isi doho re? Tu'u kai ba pemerenta ka di sana sama kai, laina nami wara akem, nami wara edemu. Kone ma wa'ura bura kere ponto di ma ntau status ma ndede, Herae. Kone pemerenta ma ndawin ka wati ngango na, isi doho ma ntau Honda STNK mpoa ma da cola pajak ede ma ngango. Ake Dam Mila re, Hera. Oh, ake pala dam ra ngango kai ba isi doho re. Ndai, Herae, tanggu pa ngaha ntiri pae. Au isi doho ma tunti status nami Dompu wara akem, nami Mbojo wara akem, sapoda kain isi doho ede re. Dou ma adu domba dou re, Herae. Pai di loa si doho ede ku di pala re, Herae, si doho ma tunti status re. Ndai ke, Herae, dou miskin. Tanggu pa ngaha ntiri pa ndai, Herae, tiwa'u ta uru ma da tantu ndede. Ando ja cou ma tunti status adu domba re, isi doho ma mode ma janda ncau. Au mai mu ta ake nggomi re? Au lingi adeku ntoir da eda re. Aina gombal Yudi e, sama mone e, nggomi saramban ma tunti status adu domba Mbojo la Dompu re. Wati lenga e, lalone kaiku. Aina lalone rawi ma poda. Nahu ma wa'a proye ru'u nggomi ke. Poda ro? Poda ni, au si lalone kai. Ede. Proye wa'a nahu re ru'u nggomi. Mombo pahum re. Rawi nggomi re Yudi e, dou Mbojo labo Dompu ni wa'ur saingan angin wa'u ke. Gara-gara nggomi re. Wa'a jaku ma taho wunga uru puasa ke. Proyek dam, terima kasih lenga e. Tiop ke lenga re, proyek dam janda wali Yudi ke re. Tupa romo nggomi Yudi e, ndawi ngango, pala mai ke proyek nahu, sana ke nahun. Hai. Taho romo nggomi lenga e. Ngango ke lenga e, tija selamanya di cua benci kai angi, wara-wara rau ku ngango ke, di cua meci kai angi. Nahu setuju eli nggomi ede lenga e, ndede romo nggahi dou ma tua ma ntoi-ntoi ka. De iyo ni, jelas ede lenga, nahu ma lao wa'u. Nahu wara sibuk kai ke. Lao, lao re lenga, lao. Kento wali. Salaman tahor nteim lenga e. Mantap to. Tiopu mai aru jiki. Loa romo sia. Nahu au guru na. Ngau la Yudi bune karefa kalo ede raka proyek ka na e. Au, proyek re tabe raka kaina? Ain du sodi manusia na rewo sidi dam. Ain du sodi, henca ku rewo labo na Joni e na rewo sidi dam. Yang penting piti, pala cou si ne'emu pala. Fiki pu baju lebaran wati pu weli ndai ke, der THR ru dou wali tipu warana. Hah, sampula.